আসসালামু আলাইকুম। সবাইরে অসংখ্য ধন্যবাদ জানাইরাম ভিডিওর শুরুতে। যারা যারা রঙ্গিলার ভিডিওটা লাইক দিয়া দেখরা, ধন্যবাদ। যারা আনা লাইকেও দেখরা, ধন্যবাদ। একটা কড়াই বুয়াইলাম, বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম, দিয়া দিছলাম 2 থনে 3 চামচ সানফ্লাওয়ার তেল। তারপরে দিয়া দিছি 1 চামচ বয়েল করা পিয়াইজ। লবণ দিলাম আধা চামচ। এখন দিলাম হলদির গুঁড়া চায়ের চামচ দিয়া 1 চামচ, ধনিয়া গুঁড়া দিলাম 1 চামচ, কারি পাউডার দিলাম 2 চামচ, মরচর গুঁড়া দিলাম আমার পরিমাণ মতো, যেলা জাল খাই, 2 চামচ। সবাই রঙ্গিলার পাশে থাকো, রঙ্গিলা তোমাদের পাশে আছে। মশলাটা ভালো করে কষিয়ে নি, দেখতে থাকবায় কি রান্না করমু। মাছ রান্না করমু, তার সাথে কি দিলাম, খুব মজার তরকারি। আসলে আমি দেশের মানুষ, দেশের রান্নাগুলা আমার চৌখে ভাসে, আর সেই দেশের খাবার। মাছ দিয়া, শিম আলু দিয়া ঝটপট রান্না করে নিলাম, তাই আর বেশি সুন্দর করে তোমরার সাথে দেখাইলাম না। শিম আর আলু কাটিয়া রাখছিলাম ধইয়া, এখন মশলাটা কষানির পরে অ্যাড করলাম। মিরকা মাছ দিয়া রান্না করমু। মিরকা মাছগুলা কাটিয়া লবণ দিয়া ভিজাইয়া রাখছি। লবণ দেওয়ার মানে অনেক দিনের পুরানো মাছ আসে, পুরানো মাছ নায়, কত দিনে আসে তাই থেকে মাছগুলা। তাই লবণ দিয়া ভালো করে মাছগুলা ধইয়া নিলাম। এখন একটুক গুড়িয়া রাখমু ঢাকনা দিয়া, শিম আর আলু কষানি অইবো, তারপরে অ্যাড করি দিমু একটুক পানি। পানি দিয়াও আরবার গুড়িয়া রাখমু, আরও কিছু কষানি অউক, তারপরে দিলাইমু মাছ। কিলা লাগলো তোমরার গেছে রেসিপিটা কইবায়। আশা করি যাদের ভালো লাগে দেখবায়। ধন্যবাদ জানাই আমার দেশর সোনা ছোট ছোট পাখিরা, অনেক কষ্ট করিয়া তোমরা ভিডিওগুলা দেখো। সবাইরে অসংখ্য ধন্যবাদ, ভালোবাসা রইলো। আমি প্রবাসী, আমার মতন যারা প্রবাসে আছো, আমার ভিডিওটা দেখরায়, লাইক দিয়ে শেয়ার কররায়। অনেক নাতিন, অনেক নাতি অকল, সবার জন্য রইলো এই রমজান মাসের অনেক ভালোবাসা, অনেক দোয়া। সবাইকে রমজান মুবারক। আল্লাহ যেন সবাইকে এই মাসের উসিলায় সবাইকে ভালোবাসার বন্ধনে জড়িত রাখেন, এই দোয়াই করি রঙ্গিলায়। কি আর হবে কান্দিয়া এই দুনিয়ার লাগিয়া, যাইতে হবে সেই কবরে এই দুনিয়া ছাড়িয়া। কি আর হবে খান্দিয়া এই দুনিয়ার লাগিয়া, যাইতে হবে সেই কবরে এই দুনিয়া ছাড়িয়া। মাছও অ্যাড করি নিলাম। মাছটা কিছু শিমের সাথে, আলুর সাথে কষানি অইলো। কষানির পরে এখন আমি আমার পরিমাণ মতো ঝুল দিলাম। আমি তো সব সময় পাতলা ঝুলর তরকারি রান্ধি, আমার অনেক ভালো খাইতে লাগে। যে যেলা বালা পাও রানবায়, সবর রান্নাটা অবশ্যই সুন্দর হয়, অসাধারণ রেসিপি হয়। রঙিন চশমা পরে চোখে দেখছো রঙের দুনিয়া। এখন কিতা করমু? কাটিয়া রাখা কিছু বাখরো পাতা, করিয়েন্ডা অ্যাড করমু। মাঝে মাঝে করি আমি, মাঝে মাঝে করি না। আসলে ফ্রেশ পাইলে করি, ফ্রোজেনগুলা আমার এত ভালা লাগে না। তবুও ডালির পাকুড়া এইগুলাতে ফ্রোজেনগুলা অ্যাড করি। এখন বাখরো পাতা দেওয়ার পরে আবারও গুড়িয়া রাখলাম, সুন্দর মতে বক বক করি উতরাইবো। তারপরে আমি চুলার গ্যাসটা বন্ধ করি নিমু। আরোকটা তরকারি লইয়া আইলাম তোমরার গেছে, অবশ্যই তোমাদের ভালা লাগবো। বাংলাদেশর মানুষ যারা, অবশ্যই আমার সোনা ভাই বইন, নাতি নাতিন অকল খুব ভালোবাসবায় খাইতে। ফুটিগুলা বানাইয়া, ফুটি মাছ বানাইয়া সুন্দর করি ধইয়া রাখছি একটা ক্যালেন্ডারও। এখানে এখন কড়াই বুয়াই দিলাম চুলার মাঝে, দিয়া দিলাম 2 চামচ সানফ্লাওয়ার তেল, তারপরে দিয়া দিমু 1 চামচ বয়েল করা পিয়াইজ, দিয়া দিমু আধা চামচ মতো লবণ। আশা করি তোমরার গেছে এই রেসিপিটিও ভালো লাগতে পারে। যদি ভালো লাগে, লাইক দিয়া দেখার চেষ্টা করবায়। ভাই বইন অকল, পুরো ভিডিওটা দেখার চেষ্টা করবায়। সবাইরে অসংখ্য ধন্যবাদ। থাকো পাশে, দেখতে থাকো। খুব মজার একটা রেসিপি। যারা যারা দেশে বড় হইছো, অবশ্যই খাইছো সবাই। ছোটো মাছ দিয়ে আমরা দেশে রান্না করতাম, অনেক ভালা লাগতো। আসলে দোড়া টানার মাছ, মাছ মারাত যাইতাম ভাইতারার লগে, খুব সুন্দর লাগতো নাওর গলই বইয়া। জাল দিয়ে তারা মাছ আনতা, পুঁটি মাছ, অনেক মজার। বিরান করিয়া, মচমচা করিয়া খাইতাম। আসলে এত বড় বড় পুঁটি আগে পাইতাম লন্ডনে, এখন আর এগুলা পাই না। এখন মশলা দিমু, দেখবায় তোমরা পরিমাণ মতো মরচর গুঁড়া, হলদির গুঁড়া, কারি পাউডার। তারপরে মশলাটা, কারি পাউডার দিরাম এখন চার চামচে 2 চামচ পরিমাণ হইব। তারপরে মরচর গুঁড়া দিমু, হলদির গুঁড়া দিমু। রঙ্গিলা তো মরিচ বেশি ভালোবাসে, তাই মরচর গুঁড়া একটু বলাইয়া দেই। তারপরে কাঁচা মরিচও দিমু বেশি করিয়া গিয়া। আচ্ছা, আমার গজলটা রইছলাম আমি। কি আর হবে কান্দিয়া এই দুনিয়ার লাগিয়া, যাইতে হবে সেই কবরে এই দুনিয়া ছাড়িয়া। যাইতে হবে সেই কবরে এই দুনিয়া ছাড়িয়া। রঙিন চশমা পড়ে চোখে দেখছো রঙের দুনিয়া। রঙিন চশমা পড়ে চোখে দেখছো রঙের দুনিয়া। আরে কয়দিন আছো বাঁচবা কয়দিন, আরে কয়দিন আছো বাঁচবা কয়দিন, দেখছো কি মন ভাবিয়া, ও মন দেখছো কি তুই ভাবিয়া। যাইতে হবে সেই কবরে এই দুনিয়া ছাড়িয়া, যাইতে হবে সেই কবরে এই দুনিয়া ছাড়িয়া। কিতা দিছি দেখলায় তো, হলদির গুঁড়া দিলাম, মরচর গুঁড়া দিলাম, কারি পাউডার দিলাম, তারপরে দিয়া দিছি কমলার খোসা, কমলার বাকল। দেওয়ার পরে একটু কষিয়ে নিলাম, তারপরে এখন ঝুল দিলাম, পানি। পানি দেওয়ার পরে একটু লাড়াচাড়া করিয়া গুড়িয়া রাখমু, তারপরে এসে মাছ অ্যাড করমু। কত এলা কত গেলা, কেউ তো ফিরে এলো না। কত এলো কত গেল, কেউ তো ফিরে এলো না। তোমাকেও যাইতে হবে, তোমাকেও যাইতে হবে, তাও কি গেছো ভুলিয়া। কি আর হবে কান্দিয়া এই দুনিয়ার লাগিয়া, যাইতে হবে সেই কবরে এই দুনিয়া ছাড়িয়া। যাইতে হবে সেই কবরে এই দুনিয়া ছাড়িয়া। মাছ দেওয়ার পরে অনেকগুলা কাঁচামরিচ দিলাম, আসলে গাছর কাঁচামরিচ, গত বছরের, এখনো অনেক ব্যাগ কাঁচামরিচ রয়ে গেছে। এই বছর আমি কাঁচামরিচ কিনে খাই নাই। আরক বছর এসে যাইরো মরিচ ফলানোর, এখন কি করমু এত কাঁচামরিচ। এখন আমার পরিমাণ মতো একটু ঝুল দিরাম। দেখবায় সবাই, ছোটো মাছ তো বেশি লাড়াচাড়া করলে ভাঙ্গি যাইতো পারে, ভাঙ্গি যাইবো। আরবার ঝুল দিয়া গুড়িয়া রাখিলিমু, সুন্দর করি বক বক মখ মখ করি উতরাইবো। তারপরে চুলার গ্যাস করমু, অফ করমু। বাড়িওয়ালা নাই রে বাড়ি নাই রে দুনিয়াতে, বাড়িওয়ালা নাই রে বাড়ি নাই রে দুনিয়াতে। বাড়ি গাড়ি মিল ফ্যাক্টরি টাকার অহংকার, ওরে বাড়ি গাড়ি মিল ফ্যাক্টরি টাকার অহংকার। বিলাসিতায়, বিলাসিতায় কাটাইছো জনম, বিলাসিতায় কাটাইছো জনম। কি করলাম দেখলায়নি গিয়া? পরিমাণ মতো ঝুল দিলাম, সুন্দর করি বক বক করি উতরার, তারপরে বাখর পাতা দিলাইমু। বাখর পাতা দেওয়ার পর আরো কিছু বক বক করি উতরাইবো, তারপর চুলার গ্যাস বন্ধ করিলিমু। সবাই থাকবায় দয়া করে রঙ্গিলার পাশে, রঙ্গিলার ভিডিওগুলা লাইক দিয়ে দেখবায়। যারার ভালা লাগে অবশ্যই শেয়ার করবায়। আমার এই দেশর অনেক নাতিন, অনেক নাতি অকল, ভাই বোন ভিডিওটা শেয়ার করায়। ছোটো ছোটো ভাই অকল ভিডিওটা শেয়ার করইন। ধন্যবাদ রে ভাই তোমরারে। তোমরা আমার পাশে আছো, আমিও থাকবো। আসসালামু আলাইকুম। আজকে বিদায় নিলাম। আল্লাহ হাফেজ।